Au okto pe. Satu, dua, tiga, empat. 50.000. Santai pa re. Jajar, Yasin. Aina ipi, aina ipi ese, Ba. Caru, caru, caru. Bagus. Lulus se, kena lari. Bagus. Cara ni. Tengah tiaran. Taruh, Risma. Main lari. Tutup, tutup. Main, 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 main. Go. Lu re, koso tengah ni. Cos batu, cos batu. Tenang, tenang. Tenang, tenang. Dapat bola, Man. Lu satu, satu, aina sera, aina sera. Batu taruh tuh. Kiri, kiri. Sabua dou lu'u de. Tenang, tenang, tenang. Buang, buang, buang. Fa, Fa, kita Fa, anak Fa. Nanari pa re. Main. Kiri, kiri, tete, kiri, tete. Duel, duel, raka. Duel, duel. Petu, petu, petu. Terus mau, Bau. Caru, caru, caru. Dapat, dapat. Alah. Londo, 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 londo saja. Angkat lurus. Caru. Hai. Main, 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 tenang. Kalosa, kalosa tau di kiper e, kalosa tau di. Caru, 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 caru. Unggul. Sabar, ricu. Keko re. Nah. Nah. Aku tengah. Caru, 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 semua. Lema, lema, lema. Awas, awas. Caru. Turun serang satu semua. Caru. Gagal. Tahu. Tusuk. Good, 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 good. Kagak tuh, Susi. Tara. Kiri kanan, kiri kanan, playmaker. Bola, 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 lo. Jelas. Press, press. Wali pu 5 menit ya, Bang? 7, 7. Tahu. Ini keluar Hermana, weh. Asa. Rapo, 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 rapo terus. Bangun. Kontrol, Mas. Hanta, Aba, hanta, Aba, hanta, Aba, hanta, Aba, Aba. Go! Go! Eh, apa nggak? Eh, gantung, Pak. Tengah. Apa? Gantung, gantung dulu. Gantung, gantung, gantung. Gantung. Ben, ini, betul dari Ben, deh. Oi, dai. Arah ini. Gantung. Soro de, soro, soro, soro. Ifa. Soro de. Tere tiwara tenga, Pak. Maju, Bro. Ada capan. Tahu be, ayo. Minta juara. Ayo. Tembak. Ngoret ring, ngoret ring. Dega, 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 sedera. Waktu, waktu. Hai, Pak. Waktu. Masih. Ya, tetap tenang, Putra Liku. Allah menang. Ya, bagus. Ya. Bagus. Bagi. Roco aja kabeh des. Ya, pusing banget. Easy, man. Lagi penting banget orang banget.